Right. Yeah. Well, and the previous husband didn't want her getting her there. That was 100%. At that point, it was at that point it was. Afterwards, he was but the guy or one of the guys Whoa. Yeah. But in Paris, and they're gonna Now batting, number 14, Gabe. I was gonna say. Now batting, number 11, Levi Weldon. Ryan Weiss. Well, a lot of other things now. Yeah. No, I mean, if you want that ball, you're gonna want it. No, that's Now batting, number 24, Giancarlo Pierotti. Sitting on the street when I saw it. Oh, really? Now comes to the plate, number 23, Vishnu Iyer. Vishnu Well, I haven't heard about it. Iyer. You keep looking for it, you don't know, you know. Well, that's the thing. Now batting, number 25. Number 1. Ready?